Fera de Dugnan. Fiera di Dugnano, giunta alla 37esima edizione, svoltasi ieri, domenica 9 ottobre, seconda domenica di ottobre, anche se la data giusta la duvaria vèss stada incö, che l'era el 10, e cioè el lunedì. Una volta se faseva el lunedì la fera. Ma come tanti alter fest, la s'è spustada la dumenica, che tra l'alter l'è comenzada con l'acqua, e pioveva ier matina, in vist tücc, e dunca poca gent che passà. Però, per fortuna, grazie al ciel, dopo che em pregà per fà vegnì l'acqua per tanto temp, infatti l'è anca vegnüda, ma dopo mesdì l'è stà püssé bel, e de fat ecco chì che in via Madonna, la storica via de Dugnan, gh'era i giöch per i bagai, anca per i grand, e la gent l'è rivada, giustamente, l'à desmetü de piöv, e ecco chì la gent nel pomeriggio, semper el campanil sul sfond. Questa chì l'è la via Rotondi, l'Effetto Terra, gh'era el banchet. Quest chì l'è un concert che ha sunà in Piazza Resistenza, e intanta gh'era anca festa in gesa per via di aniversari de matrimoni, de preti e de suori, e semper visin la gesa l'è stada averta, e l'è amò averta su richiesta, una mostra con le immagini di Maria sul territorio. Viva la Fera de Dugnan!